भैया साहब, कई भी को, फिल्म में तो मजो आ गयो। मन तो असो करे कि रोज फिल्म देखूं। रोज देखबा आगे फिल्म दिखा रे, कभी पैसा लगे यहाँ। अच्छा भैया साहब, पैसा लगे? भैया साहब, असे कितना पैसा लगे? इनने पटेल बा ने 25 का तो म्हारे पे कांदा छटवा लिया होएगा, अन फिर भी सड़े ही लिया, अन भाव अब भी नी आयो। ऐसे अच्छे तो घूड़ा पे फेंक देता कांदा होने। घूड़ा फेंक देता? क्यों रे, कई बड़बड़ा रे तू? अरे कई नी, कई नी भैया साहब, मैं तो असी कई रो थो, अच्छा अच्छा कांदा छांट के ने मंडी में बेच देता। अच्छा, असी कई रो तू? अरे भाव ही कहाँ आ रियो यार, और देख ला थोड़ेक दन बाट, फिर बेच दांगा। हाव, थोड़ेक दन, थोड़ेक दन करके पूरा ही सड़ा लेगा वी तो। कई आज आए भाव ने कई काल आए भाव, वी तो लगे म्हारे ही फेंकना पड़ेगा, पूरा कांदा सड़ जाएगा जदे। क्यों रे, कई कर रियो रे? कई नी दायजी, मैं तो फुर्सत ही है आज तो। कपास्या खल तीन चार दन की खतम हो गई, गांव में मिल नी री है, सीहोर जाके एक बोरी लिया। अरे जनकदा की दुकान पे होगी एक आध बोरी तो। अरे सांझे ही पूछ के आयो की दुकान पे, वो दो एक दन, दो एक दन बता रियो जस्से ही। तो मैं असो करूं, इना बटदार से कई दूं, वो सीहोर जाके लिया आवेगो एक आध बोरी। सुन रे, तू असो कर, सीहोर जाके कपास्या खल की बोरी लिया। अरे भैया साहब, मैं अकेलो कसे लेके अम्मा बोरी? तम चलो म्हारी गेले, तम गाड़ी चला लाजो, मैं तमारा पीछे बोरी पकड़ के लिए अम्मा। वो सही कई रियो, एकलो कसे लावेगो बोरी, तू चल जा गेले गेल। हाव दायजी, हम दो ही चल जांगा, असे फुर्सत है मैं। चल रे। मैं भी सूटर पेरी चलूं, ठंड को टाइम है, उनंग से कई लेट फेट हो गया तो। चलो भैया साहब, मैं भी आऊं जूता उता पेर के। हाँ, चल बैठ। सुन, अपन असो करा, जनकदा की दुकान पे एक बार और पूछ चला, खल है कि नी है, नी तो अपन असे भी फुर्सत है, सीहोर चल रिया है, उनंग से पटक लाएंगा, अने घूमी आएंगा। अच्छा। हो भैया साहब, चलो। अरे रोहित भैया, कपास्या की खल आई कि नी? अरे जितेंद्र, कपास्या खल आना में दो एक दन तो और लगेगा यार। अरे कई दो दन, दो दन करते करते तमने आठ दन हेड़ दिया यार, वो धनु के से दाई चिल्डा पर लग गया यार, कई कई गांव की दुकान पे नी मिले, सीहोर जाके ले आओ। अभी की एक बोरी तो सीहोर जाके ले आए हम, फिर आ जाओ तो फोन लगा के बता दीजो। हाव, हाव, मैं लगा दूंगा फोन। हाव। भैया साहब, मैं तो है नी तमारी गेले दूसरी बार जा रियो हूँ सीहोर। पहली बार कद गयो थो रे? अरे भैया साहब, जदे मैं नान सोक थो, जी दायजी गेले गयो थो बस में बैठ के। पास और गयो थो रे? अरे कना के की खबर लेबे गया था तो मैं भी चल गयो थो जी दायजी गेले। चल, चल, तू आज म्हारे गेले सीहोर दूसरी बार जा रियो नी, आज थारे मैं पूरी सीहोर घुमा दूंगा, अने नाश्तो भी करा दूंगा, अने खल की बोरी है नी, अपन आता टाइम ले आएंगा। हाव भैया साहब। सुन, एके सीहोर को तहसील चौराहो बोले। अच्छा भैया साहब। अरे लिसा टाकीज, अरे वो बटदार गेले है आज म्हारा यार, नी तो आज इना लिसा टाकीज में पिक्चर देखतो और खल की बोरी बाद में ले लेतो। पर हव, बना दूं एके बेवकूफ 50 रुपए देके। सुन, ये 50 रुपए पकड़ और नाश्तो कर लीजे यहाँ। क्यों भैया साहब, तम नी करोगे नाश्तो? अरे, म्हारे ना अस्पताल में डॉक्टर के बतानो है, थारे मालूम है ना, म्हारे पेट की शिकायत है, नंबर लगानो पड़ेगो, टाइम भी लग सके यहाँ। तो भैया साहब, असे कितो टाइम लग जाएगो तमे? अरे, डॉक्टर ने कदी बाटल वाटल चढ़ाई तो दो तीन घंटा भी लग जाए म्हारे। तो भैया साहब, असे कां को अस्पताल है यो? अरे, अब एके कई नाम बताऊं यार, यो सीहोर को लिसा अस्पताल है। अच्छा भैया साहब, म्हारे इतो पागल समझो के तमने? यो सीहोर को लिसा अस्पताल नी है, यो सीहोर को लिसा टाकीज है। वो थारी की, एके तो सब मालूम रे। हाँ तो कई होगो, तू नाश्तो कर, इतने में हूँ पिक्चर देख के। अरे नहीं, नहीं भैया साहब, मैं भी चलूंगा पिक्चर देखूं, मैंने अभी तक नहीं देखी। अरे कई करेगो वहाँ की जगह तू? अरे भैया साहब, देखो, ले चलो नहीं, मैं यहाँ भी कई करूंगा, फिल्म ही देख लूंगा। चल जाते। अभी मजा आएगा ना भिड़ू। क्यों भैया साहब, यहाँ तो दो दो टाकीज है। हाँ, दो टाकीज है यहाँ। तो भैया साहब, अपन कामे चलेंगा? अपन ओमे चलांगा। अच्छा। अरे उनंग कहाँ जा, टिकट तो ले ला पेला। अच्छा भैया साहब, टिकट लेनी है? लेनी पड़े ज्यादा कहीं। ए दुनिया ऊट पटांगा, तेरे हाथ में किथे टांगा, रत टुकड़ी देंदी पांगा, ए ते चक दे फट। ए दुनिया खेल तमाशा, ए टेढ़ी मेढ़ी भाषा, ए डिश बिश ढांढू शूशा, ए ते चक दे फट। क्यों भैया साहब, ये अपने ऐसे ऐसे चेक क्यों करे? कई पैसा चेक नी करे, कितना लेके आया है ये? अरे बेंडी औलाद, एका सारे चेक करे कि कई गुटखा पाउच लेके तो नहीं जा रहा था अंदर। अच्छा भैया साहब, एको मतलब गुटखा पाउच सब भीतरे ही मिल जाता होगा, जेका सारे नी ले जान देता होगा ये भीतरे अपने। अरे ढोर, वहाँ मिले नहीं है, वहाँ एका सारे नहीं ले जान दे कि कोई खा के थूके नहीं। चल भीतरे। अच्छा। अरे चल नी, वहाँ के करबा लगो, लेट हो जाएगा वो। ज्योति को मैं ले लूं? क्यों? पिछले पाँच सालों में भैया साहब, यहाँ तो इंदारो गुप पड़ियो। अरे चल, थार सब बिठा दूंगा। तो भैया साहब, म्हारे तो सूझ नी पड़ती, कहाँ बैठूं, कहीं नीचे बैठूं? बैठ जा ना कुर्सी पे। हाँ, हाँ। थोड़ा रहम करो मैडम, इस धंधे से जितना भी कमाए सब ले लो मैडम। ओ भैया जी, अच्छो मारियो, अच्छो मारियो। ऐसे के चिल्ला, बेंड्या के बेंड्या, अपने बेंड्या समझेगा, टाकीज से बाहर हेड़ देगा नहीं तो। ओ भैया साहब, अब नी चिल्लम्मा। चल, हो गई खत्म, नेठम परेशान कर दिया तूने तो। तो भैया साहब, इतनी जल्दी खत्म हो गई? हाँ। भैया साहब, कई भी को, फिल्म में तो मजो आ गयो। हाँ, मन तो असो करे कि रोज फिल्म देखूं। रोज देखबा आगे फिल्म दिखा रहे, कभी पैसा लगे यहाँ। अच्छा भैया साहब, पैसा लगे? भैया साहब, ऐसे कितना पैसा लगे? 100-100 रुपए दिया, जद जाके फिल्म देखी है। ये बात छोड़, तू रोज को रोज यहाँ की जगह फिल्म देखबा, घरे काम कौन करेगो रे? अरे भैया साहब, मैं तो मजाक कर रियो थो, वा तो म्हारी इच्छा हो री थी असी मैं, जैसे बता रियो थो तमारे। पर भैया साहब, उन फिल्म में कितना बब्बड़ा आदमी दिखे, मैंने तो पहली बार देखे इतना बब्बड़ा आदमी। हाँ, चुप रे अब तू, अब चलते चलते बात करांगा, गाड़ी हेड़न दे म्हारे। ले बैठ, कई देखे। हाँ भैया साहब। पर भैया साहब, म्हारे तो जदे बहुत मजो आयो थो, जद वा पुलिस उने गुंडा उनको उल्टा लटका लटका के मार री थी। अन क्यों भैया साहब, उन पुलिस वाला उने गुंडा उनको उल्टा लटका लटका क्यों मार री थी? अरे, उल्टा काम करवा वाला के पुलिस उल्टा लटका के मारे है। अच्छा भैया साहब। तू उल्टा काम करवा की सोच भी मत लीजे, नहीं तो उल्टा लटका के मारेगी थारे। नहीं भैया साहब। भैया साहब, एक बार तो उन फिल्म में मैं डरी गयो थो। कां की जगह रे? अरे भैया साहब, जद उने गुंडा के गोली लगी थी नी, जद तो मैं बहुत जोर से डर गयो थो, अन म्हारो उल्टी जैसो जीव भी हो रियो थो। अरे तू पहली पहली बार गयो थो नी, जैसे थारो उल्टी जैसो जीव हुओ थो। असी मैंने कितनी पिक्चर देख ली टाकीज होन में। अच्छा भैया साहब। हाँ। अरे मैं थारे कई बताऊं, एक बार मैंने अजय देवगन की पिक्चर देखी थी इंदौर का टाकीज में, सिंघम। अच्छा। उन्ने कई बेल्ट से गुंडा होने मार्या है। भैया साहब, फिर तो बेल्ट टूट गयो होएगो? अरे पुलिस वाला का बेल्ट के टूटे है असे। क्यों भैया साहब, फिर तो वहाँ घणा सारा टाकीज होएगा, और अपन देखा है ऐसे बब्बड़ा टाकीज होएगा इंदौर में तो। अरे टाकीज तो इतने बड़ा बड़ा रहे, पर इंदौर में घणा सारा टाकीज है। अच्छा। भैया साहब, तम अब जब भी सीहोर फिल्म देखबे जाओ नी, म्हारे ले ही चलिया करो। हाँ, ले जाऊंगा ना थारे, अबे तो सीहोर, अबे तो भूल के नी ले जाऊं थारे। हाँ भैया साहब, ले चलिया करो नी यार। अरे भैया साहब, कई भी को, आखिरी आखिरी में तो बहुत मजो आयो। अरे हाँ यार, आज तो तू कई भी को, मजे आ गया। मजे आ गया। चोरी औलाद, 11 बजे का हिटिया तम, जेका 5 बजे आ रिया, अने खल की बोरी कां है? अरे पटेल बा, कई बताएं, आज तो मजो आ गयो हमें। कई मजा आ गया? अरे कई नी दायजी, एका सारे कह रियो कि बाटे बाटे मस्ती करतो आ रियो, तो ओके कह रियो कि मजा आ गया। अरे भैया साहब, झूठ कई ले बोल रहे यार। अरे पटेल बा, हम तो इतना बड़ा बड़ा दिखे वहाँ की टीवी में तो, अने पुलिस गुंडा के मार री, गुंडो पुलिस के मार रियो। पटेल बा, बहुत मजा आया। और पटेल बा, हम 12 बजे का घुसे है जेका 3 बजे हिटे, सूझ नी पड़ी कद तीन घंटा हिट गया हमारा। और पटेल बा, यहाँ काम करूँ नी मैं, तीन घंटा तो म्हारे सूझ पड़ जाए, एक एक मिनट बड़ी मुश्किल से हिटे। पर पटेल बा, फिल्म देखना में तो आज मजा ही आ गया। अन क्यों भैया साहब, खल की बोरी तो अपन भूल ही आया। वो तम्हारी औलाद होन की तो। आयो रे माँ।